ज्वजलपा, नमस्ते। थुगु इलय् छिसं न्यनाच्वनादीगु दु। थ्व खः नेपाल भाषा एकेडेमीया निंतिं अनक मिडिया प्रा.लि.या न्ह्यब्वया भाषा, साहित्य व संस्कृतिया सः नेवाः FM 106.6 मेगाहर्ट्ज। अनलाइनपाखें न्ह्यानाच्वंगु झी मिसा ज्याझ्वः ज्वनाः जि अनिता छिकपिनिगु न्ह्यःनेसं वयाच्वनागु दु। थौंया ज्याझ्वलय् जितः ज्याकुथिपाखें प्राविधिक रूपं पासा चरानां नं ग्वाहालि यानाच्वनादीगु दु। थौं जि किपू वडा नम्बर 9 या नगाःया थन वडा कार्यालयलय् थन जि वयाच्वनागु दु। थौंया थन झी 9 नम्बर वडाया महिला सञ्जाल, अले महिला झी तःकेहेंपिं, झी मिसा तःकेहेंपिनिगु पाखें थन सचेतनायागु पति ज्या जुइत्यंगु दु। अथे जुयाः थ्वया विषयसं थौं जिं थन झीसं खँल्हाबल्हा यायेत्यनागु दु धकाः धाःसा, अले झीसं थन झी मिसा तःकेहेंपिन्सं गज्याः गज्याःगु ज्या यानाच्वंगु दु, थन च्वंपिं झी मिसा तःकेहेंपिनिगु अवस्था गय् दु धइगु नं थौं झीसं खँल्हाबल्हा यायेगु हे जुइ। हजुर, खँल्हाबल्हा यायेया निंतिं थौं जि नाप दी वडा स्तरीय महिला सञ्जाल 9 नम्बर वडाया, 9 नम्बर वडाया सञ्जालया संगीता महर्जन जु, वय्कःयात झीगु ज्याझ्वलय् लसकुस यायेपाखे वने। संगीता जु, छितः लसकुस दु झी मिसा ज्याझ्वलय्। हजुर। दकलय् न्हापां ला थ्व वडा स्तरीय महिला सञ्जालया थासं थासय् हे न्यनाच्वनागु ला झीसं यक्व हे दु। थन चाहिँ आः वडा नम्बर 9 लय् वडा स्तरीय महिला सञ्जाल चाहिँ गथे यानाः गठन जुल धइगु विषयलय् छुं धयादिले छिसं। सबसे पहिला आपालं यक्व यक्व सुभाय्। झीसं चाहिँ थ्व वडा स्तरीय महिला सञ्जाल धया पहिला चाहिँ झीगु थ्व एरिया चाहिँ झीगु थासय् मरु। वया निंतिं चाहिँ 2075 साल वैशाख 28 गते चाहिँ वर्ल्ड भिजनं चाहिँ सिभिल नेपालं चाहिँ झीत वडा नगरपालिका नाप समन्वय यानाः चाहिँ बाहिर गाउँ सामुदायिक भवनलय् चाहिँ प्रत्येक समूहलय्, जस्तै छगू वडा चाहिँ गुलि समूह दु, व समूहलय् चाहिँ पाँच पाँच जना न्याम्ह न्याम्ह मनू कयाः छगू चाहिँ झी गोष्ठी थें ज्याःगु यानाः अन चाहिँ सु सु इच्छा दु समाज सेवा यायेत, झी समाजय् घुलमिल जुयाः तःकेहेंपिं नाप, ज्येष्ठ नागरिक, मस्तय् नाप, सकसिया नाप, इमिगु प्रति उत्थानया लागि चाहिँ सु सु इच्छा दु धयाः चाहिँ झीत सःतूबलय् चाहिँ उ समूहलय् छम्ह छम्ह निं पहिला काल गर्जी, थुकी पहिला एक्सपिरियन्स मरुनि जुयाः चाहिँ छम्ह छम्ह सःताः पहिला छगू गठन यात, वडा स्तरीय महिला सञ्जाल धयाः गठन यात, उकी चाहिँ जितः चाहिँ संयोजकया रूपमा सकसियां नं चुने यानागु चाहिँ खुसी दु। वया अनुसार चाहिँ झीसं थ्व थें यानाः गठन यानागु खःसा चाहिँ थुकी चाहिँ गठन जक मखु कि, थुकी गठन यात धयाः जक झीसं याःगु मखु कि, थुकी वने धुंकाः चाहिँ समाजय् जुयाच्वंगु प्रति हत्या, हिंसा, मस्त बलात्कार, अनि बाल विवाह, ज्येष्ठ नागरिकत अत्याचार यायेगु, थ्व हरेक घरेलु हिंसा दक्वया लागि चाहिँ झी सञ्जालय् दुहां वयाः अन वयेबलय् ज्या यायेबलय् चाहिँ झीत अःपु, छाय् धाःसा माध्यम मदयेकं ज्या याइबलय् धइगु झीसं चाहिँ इमिसं न्यनीगु, छिपिं छाय् वयागु, छिपिं सु धयाः धाइबलय् चाहिँ छगू पति छगू परिचय बीगु हिसाबं नं छगू माध्यम दःसा ज्यू। जस्तै आः झीपिं चाहिँ सिभिल प्रहरीत वनीबलय् चाहिँ झीसं म्हसी मखु। जस्तै बर्दी लगय् यानाः वनीबलय् चाहिँ थ्व प्रहरी धयागु झी व थें यानाः झीपिं अथे वनीबलय् चाहिँ झीत चाहिँ प्रश्न याइ, झीसं उत्तर नं बी फइ मखु। तर वडा स्तरीय महिला सञ्जालय् वने धुंकाः चाहिँ झीपिं सञ्जालय् वयागु खः। थ्व थथे यायेमाः, अथे यायेमाः धाःसा चाहिँ, ए, थुपिं चाहिँ फइ मनू खः नि धयागु छगू मनय् चाहिँ भान दयेकेगु हिसाबं चाहिँ थ्व वडां चाहिँ झीत स्वीकृति बियाः झीसं चाहिँ थ्व सञ्जाल गठन यानाः ज्या यानाच्वनागु दु। हजुर। धायेबलय् चाहिँ आखुपिन्सं चाहिँ थ्व सञ्जाल गठन जू धयागु चाहिँ 75 सालं हे जू। हजुर। अले गुलि नं, न्हाचः छिसं धयादिल, गुलि नं थन झीगु समूह दु, समूहलय् नं चाहिँ छम्ह छम्ह लिड यानाः थ्व सञ्जाल दयेकल। थनयागु प्रति दुने च्वंपिं आः महिला विशेषं, मस्त विशेषं, बुढाबुढीतय्त चाहिँ झीसं जुयाच्वंगु प्रति अन्याय खँत न्ह्यःने हयाः छुं उत्थानया लागि धकाः हे गठन याः, वडायागु प्रति समन्वय नं चाहिँ याः धकाः खँ धयादिल धाःसा थन समूहलय् दुने जक, थन चाहिँ झी वडाय् दुने जक स्वयेगु खःसा गोऊ समूह दु, गय् यानाः चाहिँ आखुपिन्सं चाहिँ ज्या यानाच्वनागु दु। झीगु वडाय् चाहिँ पचास सय वःगु समूह ला 12 13 वटा खः, झीसं आः तक सञ्जालय् दुहां वःगु। व बाहेक नं गुलि चाहिँ चिचीधंगु समूह धयाः धाइ, 10-15 जनाया समूह जुइ, 50-60 जनाया, तर झीसं झीथाय् चाहिँ सञ्जालय् आबद्ध इच्छा दुपिं चाहिँ झीसं सकसितं नं वेल्कम यानाच्वनागु दु। उखुन्हुगु प्रति 2 हप्ता न्ह्यः जक झीसं हाकनं नयाँ मेम्बरत, न्हूपिं मेम्बरत, छगू छगू समूहलय् नं एक एक जना छम्ह छम्ह मगाःगुलिं हाकनं प्रत्येक समूहं नं चाहे जूपिं निम्ह अथवा स्वम्हत चाहिँ झीसं समूहलय् दुहां वयेत इनाप यानाच्वन। वया अनुसार नं झीसं न्याम्ह खुम्ह ला दुहां वल, तर अझ नं बाकी दनि। अझ नं सुं इच्छा दःसा झीगु सञ्जालय् आबद्ध जुयाः झी समाजय् घुलमिल जुयाः ज्या याःसा चाहिँ झी सकसित नं अःपुइ, धयागु हिसाबं झीसं वेल्कम यानाच्वनागु दु। हजुर, धायेबलय् चाहिँ आरम्भय् चाहिँ गुलिं नं थ्व 9 नम्बर वडालय् दुने, गुलिं नं महिलातय्त जुयाच्वंपिं खँत चाहिँ कायेगु लागि चाहिँ गनं नं अःपुगु चाहिँ मजुइमा। यक्व थासय् नं झीसं बीत त्यनागु सन्देश चाहिँ थ्यनेमा। धयागु सोच चाहिँ थासय् थासय् च्वंपिं महिला समूहलय् च्वंपिं महिलापिन्त दुथ्याकाच्वंगु जुल। हजुर। हजुर, अले धायेबलय् चाहिँ थ्व वडा स्तरीय महिला सञ्जाल गठन जुइ धुंकाः लिपा, आः थ्व ला 2077 जुइ धुंकल धायेबलय् आखुपिन्सं चाहिँ के चाहिँ गज्याः गज्याः ज्या याना वयाच्वन? पहिला ला झीसं न्ह्यागु ज्या यायेबलय् सुरुवातय् भति तक मखु, जितः नं थाकुल पहिला ज्या यायेबलय् जितः ज्या याये मसल, तर अग्रजपिनिगु हौसला, इमिगु प्रति सल्लाह सुझाव, झी समाजय् च्वंपिं झी ज्येष्ठ नागरिकतय्त, झी विभिन्न संघ संस्थाय् च्वंपिं मनूतय् नाप झी खँल्हाबल्हा यानाः मसःगु सीकाः यायेबलय् चाहिँ आः झीसं ज्या यायेगु भरिभरि झी सय्काच्वना, भरिभरि सनं सल। आः चाहिँ थुकी चाहिँ गन जुइ धाःसा सुयातं नं छुं समस्या जुल धाःसा, पहिला ला थः परिवारय् थः हे सल्लाह सुझाव यानाः थः मनूतय् नाप च्वनाः झी खँ ल्हानाः याइ। अय्नं नं मजिल धाःसा, हार गुहार मन्त धाल धाःसा, तिनि ला झीपिं पिने वनाः खँ ल्हाइ नि। थःगु छेँयागु पति खँ ल्हायेत सकभर मनूतय्सं पिकाइ मखु। एकदमै इमर्जेन्सी जुल, मखु ला सुनानं सुनं, टोलय् नं सुनानं ग्वाहालि मयात धाःसा झीपिं दु, झीसं ग्वाहालि याये फइ। आखिरय् परेको बेलामा छिमेकीले हेर्छ धाइ थें याना तुं। झीपिं नं छिमेकी हे खः, झीपिं नं छगू परिवार हे खः। व हिसाबं अय् यानाः चाहिँ यात धाःसा चाहिँ झी समाजय् चाहिँ थुमिसं चाहिँ सञ्जालय् धाःगु नं ला, थुमिसं चाहिँ बचाय् याइ धाइ थें छगू जुइ का। जस्तै फ्ल्यासय् वल ला चाहिँ बेइज्जत जुइ धयागु छगू डर नं दइ। अझ झीपिं चाहिँ भति त घरेलु हिंसा चाहिँ कम जू खने दु। उकिं माथि झी बाल विवाह जुल। बाल विवाह नं झीगु थ्व वडाया जक हे मखु, छु झी 9 नम्बर वडाया जक, पिने पिने वडाया पति नं झीगु 9 नम्बरय् वयाः झीत धाःगु झीसं सिल। पिने पिने धाःसा चाहिँ थ्व वडा स्तरीय महिला सञ्जाल जुइ धुंकाः चाहिँ महिला सञ्जालं चाहिँ थुलि तक याये, थुलि तक इमिसं चाहिँ याइ धइगु पति, व सोचया पति अन चाहिँ ग्वाहालि काः वःपिं नं दु। हजुर। झीगु थ्व 9 नम्बर धया, झी 9 नम्बरय् जक याःगु छगू नं मखु। झी सुरु चाहिँ 9 नम्बरय् याये, पहिले थःगु छेँय् नं याये। झीगु वडा धयागु थःगु छेँ सरह जिमिसं स्वयाः यानादिल। पहिले थःगु छेँय् नि गय् यानाः मिले याये, याये। अले वडापिने अथवा छेँपिने नं छुं समस्या दत धाःसा झीपिं चाहिँ तत्पर जुइमाः धयागु छगू सन्देश नं खः, झीगु मूल मन्त्र थें नं खः। झीपिं चाहिँ सुयातं छुं समस्या परे जुल धाःसा, थ्व जिगु वडाया मखु, थ्व फलाना वडाया धयाः त झीपिं पछि चाहिँ परे जुइ मखु। आःयात वडाया झीसं यानाः ज्या सय्केगु थ्व छगू प्लेटफर्म थें जुल धाःसा, लिपा चाहिँ वडापिने नं छुं समस्या जुल धाःसा त झीपिं पछि चाहिँ परे जुइ मखु चाहिँ आशा। हजुर, हजुर। अले धायेबलय्, जस्तै कि दाजुकिजापिं कल कइ कि वडा स्तरीय महिला सञ्जाल गठन जुइ धुंकाः उकी लिपा चाहिँ आकनपिसं गज्याःगु गज्याःगु ज्या यानाच्वना। अले थ्व लकडाउनया दुने चाहिँ मला, झीसं चाहिँ थः वडाया दुने, थः महिलातय्त सचेतना, मस्तय्त सचेतना यायेबलय् छुं अज्याःगु ज्या जुयाच्वंगु दु कि मरु, गज्याःगु गज्याःगु ज्या यानाच्वना। थ्व चाहिँ झीसं मेन्ली झीसं सिविन नाप समन्वय यानाः चाहिँ हत्या हिंसाया, बाल यौन शोषणया पति विरुद्ध झीसं आवाज उठेन, थाय् थासय् झीसं उकिया लागि सांगीतिक कार्यक्रम नं याना, सिविन नाप मिले जुयाः गीति नाटक नं याना। अले थ्व लकडाउन सुरु जुइगु चाहिँ थन झीसं चाहिँ ज्येष्ठ नागरिकतय्त साबुन, मास्क बाँडे धाःसा थाय् थासय् चाहिँ ल्हाः सिलिगु पति लागि चाहिँ बाल्टिन, बाल्टिनय् लः तयाः, जस्तो धारा दु बाल्टिन तयाः, साबुन तयाः चाहिँ झी वडा नाप समन्वय यानाः वडां झीत ग्वाहालि यानादीगु दु, झीसं नं ग्वाहालि याना। व यानाः चाहिँ झीसं चाहिँ थाय् थासय् चाहिँ ल्हाः सिलिगु व्यवस्था याना, छाय् धाःसा सकसिके नं सेनिटाइजर धयागु ल्हातय् दइ मखु, थः न्याये नं मफयाच्वनी, छाय् धाःसा लकडाउनया टाइमय् थः नयेगुलिइ ध्यान बियाच्वनी, थः स्वास्थ्यय् ध्यान बियाच्वनी धायेबलय् व सेनिटाइजर धयागु ला झी आःयापिं थ्व मध्यम वर्गीय ला जसोतसो न्याइ, तर झी न्हि खनाः न्हि नयेमाःपिन्त समस्या जुइ धयाः थाय् थासय् ल्हाः सिलिगु तयाः धाःसा कम से कम ल्हाः नं जक ल्हाः सिल, साना थ्व कोरोना धाःगु पति रोग चाहिँ 33% अथवा 50% गुलि पर्सेन्ट जुइ, तर चाहिँ उ चाहिँ कम जुइ थें च्वना, व नं याना। अले टिनेजरपिन्त आत्मसुरक्षाया लागि सेल्फ डिफेन्स तालिम नं झीसं सञ्चालन याना धाःसा झी वडा महिला स्तरीय महिला सञ्जाल पाखें जुल। हजुर। हजुर। उकिया लागि चाहिँ झीत नगरपालिकां झीत बजेटया पति व्यवस्था याना धाःसा सञ्जालयापिं, सदस्यपिं, सकसिनं मिले जुयाः चाहिँ झीसं थ्व 9 नम्बर वडाय् च्वंपिं ब्यासिलियानत ज्येष्ठ नागरिक सु सु इच्छा दु, इमित चाहिँ झीसं ट्रेनिङ बियाः प्रमाणपत्र नं झीसं वितरण याना धाःसा, ज्येष्ठ नागरिकतय्त चाहिँ जस्तै झी घुमघाम याकी, व टाइमय् सञ्जालं नं फुल सपोर्ट याना, झीपिं ग्वाहालि गिलि याना, अय् यानाः चाहिँ झीसं सपोर्ट याना धाःसा विभिन्न थासय् सरसफाइ, झीसं सरसफाइ धायेवं बँ पुइगु जक हे मखु, झीसं प्लास्टिक कलेक्सन यायेगु, थाय् थासय् चाहिँ फोहोर व्यवस्थापन गय् याना यायेगु धयाः झीसं यात धाःसा, झीसं चाहिँ कानुनी रूपमा मनूतय्त गय् याना सचेत यायेगु, कानुन धयागु छु धयागु उकिया बारे चाहिँ झीसं ट्रेनिङहरू थाय् थासय् चाहिँ टाइम टाइमय् बियाच्वना। उकिया बारे याना। हजुर। अले थ्व लकडाउनया दुने नं आकनपिसं चाहिँ थ्व जस्तै कि सचेतना बिउपट्टि, अयोपट्टि नं ज्या यानाच्वंगु जुल। हजुर। धायेबलय् जस्तै कि उके अले दुने झीसं स्वयेबले थ्व काउन्सिलिङत अयो पिन कार्यक्रम त आकनपिसं तयागु ज्या लकडाउनया कारण चाहिँ मनूत चाहिँ एकदम महला ज्या यानाच्वंगु अवस्था, अयो पिन ज्या यानाच्वंगु झीसं काउन्सिलिङ धया मनूत खासै सःता चाहिँ अय् याना चाहिँ खासै मयाना, तर झीसं चाहिँ थाय् थासय् वना चाहिँ काउन्सिलिङ चाहिँ याना। थःपिसं हे हजुर, काउन्सिलिङ थःपिसं हे चाहिँ। थ्व टाइमय् भिडभाड यायेगु भति त मज्यू थें च्वं, समय सान्दर्भिक मज्यू थें च्वना चाहिँ झीसं चाहिँ अयो छुं प्लान अयो डिप्रेसनय् वन धाःसा, अयो पीर कयाच्वन धाःसा चाहिँ वय्‌कःयात नापलाना चाहिँ झीसं वय्‌कःया मनया खँ न्यना, मतलब उकेत समस्या समाधान गय् याना, त्यो पीर कया मज्यू। धइगु हिसाबं चाहिँ झीसं काउन्सिलिङ याना चाहिँ च्वनु दु। उके चाहिँ प्लस पोइन्ट हे वयाच्वनु दु। हजुर। हजुर, अले, हजुर। अले झीसं थ्व लकडाउनय् चाहिँ मनूत यक्व छेँय् छेँय् जक च्वनाच्वंगु भचा फ्रेसनेस जुइमा धया चाहिँ झीसं चाहिँ थ्व सामाजिक दूरी कायम याना चाहिँ वृक्षारोपण कार्यक्रम, झीसं स्वां पिउपट्टि कार्यक्रम याना वडा सञ्जाल पाखें जुया त नगरपालिका, वडा नाप समन्वय याना सञ्जाल पाखें जुया त वृक्षारोपण कार्यक्रम याना। हजुर। संगीता दाजु, छिनाप पलख लिपा हानं झीसं खँल्हाबल्हा यायेगु हे जुइ। न्यनामि भाजु मय्‌जु, थुगु इलय् छिसं न्यनाच्वनादीगु दु नेवाः एफएम 106.6 मेगाहर्ज अनलाइन पाखें न्यानाच्वंगु झी मिसा ज्याझ्वः। अले थुगु ज्याझ्वलय् छितः थौं साथ बियाच्वनादीगु दु झी पाहां मय्‌जु, वडा स्तरीय महिला सञ्जालया अध्यक्ष नापनापं बालकुमारी महिला समूहया नं दुजः जुयादी। हजुर, वय्‌कःनाप झी पलख लिपा खँल्हाबल्हा यायेगु हे जुइ। आःयात धाःसा छिगु न्ह्यःने जिं भचा हाकःगु लिपा थौं तयेत्यनागु दु। थुगु भचा हाकःगु लिपा लिपा हाकनं छकः छितः लसकुस यानाच्वना। हजुर, संगीताजु। हजुर। छिसं धयादी थें थ्व वडा स्तरीय महिला सञ्जाल गठन जुइ धुंकाः लिपा यक्व हे ज्याझ्वः ह्याःगु ज्याझ्वः जक खने दुगु जक मखु कि हमेसा खः हे, अले थन महिलातय्‌गु विषयलय् नं स्वयेगु खःसा व सञ्जाल गठन जुइ न्ह्यः व सञ्जाल गठन जुइ धुंकाः लिपायापट्टि चाहिँ थनयापट्टि छु परिवर्तन चाहिँ जुयाच्वन? परिवर्तन एकदमै यक्व परिवर्तन दु। पहिला जि नं खास समूहलय् च्वनी मरु, जितः समूहया छु धइगु खासै भ्यालु नं मस्यू। समूहलय् वा वा धाइबलय् जितः खासै समूहलय् वनेबलय् पिकनिक वनेत छकः जक धाइथें जक मनय् फिल दु। तर पछि चाहिँ थ्व सञ्जालय् वयेमाः धइगु छगू जुल, समूहलय् नं जितः पासापिन्सं, दिदीपिन्सं, झी भाउजूपिन्सं सःतक करं हे यानाः बांलाः, जि मतलब इच्छा मछिनाः बांलाः, तर नं समूहलय् बांलाः धुंकाः चाहिँ समूहया छगू प्रतिनिधि जुयाः चाहिँ जितः सञ्जालय् तःबलय् चाहिँ समूहया महत्व धइगु छु धइगु चाहिँ छगू सिल का। अले समूहलय् बांलाः न्ह्यः चाहिँ गथे जुल धाःसा, झी सञ्जालय् बांलाः न्ह्यः गथे जुल धाःसा, पहिला चाहिँ समूहलय् जक सीमित जुल छु। समूहलय् जुइ, व छगू समूहलय् नं मेगु समूह, जस्तै छगू टोलं मेगु टोलय् च्वंपिं सु धइगु हे म्हसी मखुत छु। आः झी आः चाहिँ व परिस्थिति अले जुयाच्वंगु दु, बालं च्वंपिं थें जुयाच्वंगु दु, छखा छेँ हे झी वडा धइगु छगू छेँ खः। छगू छेँ नं मेगु छेँ च्वं, छगू कोथां मेगु कोथाय् च्वंपिं नं म्हमसी धइगु, झी बालं च्वंपिं थें जुयाच्वन। झी समूहलय् नं थथे जुयाच्वंगु खः छु। आः थ्व सञ्जालय् वइबलय् चाहिँ समूहलय् ए झीपिं छखा छेँ जुइमाःनि, छुट्टै छुट्टै दाजुकिजा छुट्टै जुइ, छुट्टै जुइ मज्यू धइगु छगू चाहिँ जितः एकदम मनय् लूबलय् चाहिँ जितः धाःगु छगू चिज चाहिँ छु धाःसा अले अजू ला झी जस्तै मुठी नं छगू, छगू मुठी छगू पतिं जक मन्त धाःसा स्वः मदु थें याना तुं। झी सञ्जालय् समिति जुइ धुंकाः चाहिँ दक्व समूह एकबद्ध जुयाच्वनेमाः थें च्वं। अनि समूहलय् जक जुइबलय् छगू समूहलय् चाहिँ जस्तै बजेटया खँ जुल धाःसा न्हापा सञ्जालय् वये न्ह्यः बजेट धइगु छु याये मते। मिस्तय्त नं बजेट दु ला धाइथें, जि अबुझ हे धायेमाः का। जितः चाहिँ पहिला मस्यू। अले सञ्जालय् वयाः झी समाजय् नाप घुलमिल जुयाः चाहिँ महिलातय् लागि नं बजेट वःगु दु। महिलातय्सं चाहिँ बजेटया चाहिँ युटिलाइज याये मसयाः चाहिँ बजेट अथें फ्रिज जुयाः वनाच्वन। अथवा चाहिँ गुलिस्यां बजेट वःगु धयाः सीपिन्सं चाहिँ मेपिन्सं काः वः धाइथें थः थःपिं काइ खः मोहना अब गर्जु न्हापाया खँ जिं ला छुं नं मस्यू, तर चाहिँ बजेट वयाः नं अब थासय् मेन माःगु थासय् चाहिँ खर्च याये मसियाच्वन नि। हजुर। मिस्तय्त माःगु बजेट, महिलातय्त धयागु बजेट, महिलातय्सं हे गन युज याये धइगु हे छगू मसियाच्वन। व नं खँ ल्हाःसा बजेट कायेगु निंतिं व योजना गथे छु बजेट प्रोसेस हे मरु जुल। बजेट गय् यानाः कायेगु नं मसिल, व बजेट हयाः गय् यानाः ज्या यायेगु नं मसिल धाःसा व बजेटं चाहिँ ज्या याइबलय् लिपा व बजेटयात हाकनं जस्तै 1 रुपियाँ लगानी यानाः 2 रुपियाँ गय् यानाः प्रफिट वयेकेगु व नं मसिल। आः सञ्जाल मार्फत जूबलय् चाहिँ बजेट गय् यानाः काये सिल, बजेटयात छु छु यायेमाःगु नं सिल, व बजेटं ज्या यायेगु गय् यानाः धइगु नं सिल धाःसा उकेयापट्टि झी रिजल्ट चाहिँ पोजिटिभ रिजल्ट अवश्य वये वइ। छाय् धाःसा झीसं बिउ लगे याये धुंकाः चाहिँ फल ला वये वइ, तर झीसं धैर्य दुक्यामा। अले व नं खः धाःसा आः सञ्जालय् दक्व समूहलय् आबद्ध जूपिं जुयाः चाहिँ गनं नं बजेट वल धाःसा सञ्जालं व दक्व खँ सिइवं सञ्जालय् च्वंपिं मेम्बरतसें सिइवं चाहिँ दक्व समूहलय् नं सी। जस्तै सञ्जालं चाहिँ छगू बजेट थम्हं जक याये मखु कि छु समूहयात छु आधारं छु गुलि बजेट यायेगु खः, व वडां झीत असिं याइ, झीत चाहिँ थरथर याः धाःसा झीसं व्यवस्थापन ज्या याःगु जुल। झीत छु आवश्यक वडां चाहिँ झीत लक्ष्य यानाः चाहिँ झीसं व हजुर। अनुसार चाहिँ ज्या याः जुल। हजुर। महिला विशेष। हजुर। वडां चाहिँ बजेट पारित यानाबी, नगरपालिकां पारित यानाबी धाःसा वडां व बजेट कयाः ज्या याःगुपट्टि गर्जु बिचे बिचे झीसं व नं चेक याये माल। सरकार झीसं हे पुलातःगु करयापट्टि सरकारं झीत बजेट दु धाःसा उके दल खःगु थासय् लगे जू ला मजू ला, व चाहिँ मखु ल्हातय् वनाच्वं ला, झीसं स्वयेगु ज्या याये खंसा व नं जुल धाःसा आः झीसं बजेट कयाः ज्या याये धाल धाःसा मनूतय् चाहिँ थ्व आःयागु बजेटय् चाहिँ झी चाहिँ जिमि समूहं थ्व ज्या याये नि धइगु चाहिँ छौ माइन्ड मेकअप यानातयेगु जुल छु। अथे जुल धाःसा चाहिँ झीसं प्लानिङ यानाः यात धाःसा व्यवस्थित रूपं जुइ। आः वल जिमि यात धाःसा हतार पतर गन लतर पतर धाये थें यानातुं व्यवस्थित रूपं ज्या यानावन धाःसा दक्वं सफल जुइ धइगु छौ चाहिँ बांलाःगु चाहिँ छौ लेसन छौ वयाच्वंगु धाःसा झीसं चाहिँ समूहलय् थ्व सञ्जालय् आबद्ध जुयाः चाहिँ यक्व थ्व एक्सपिरियन्स दत का। आःतक झीसं 2 वर्ष पुलाः 3 वर्ष प्रवेश जुल। आःतक जस जितः ला संयोजक थानेनातःले खुसी नं लगे जू। जिं आगामी दिनय् नं अझ खुसी नं बांलाक याये फयेमा धइगु चाहिँ, जो सकसियागु चाहिँ भरोसा जिते याये फयेमा धइगु चाहिँ छौ मनं तुना। मेगु धाःसा आगामी बजेट, आगामी झीगु दिनय् चाहिँ साथै अब आगामी दिनय् चाहिँ अन्त्य आगामी सोच चाहिँ अझ लिपायागु सोच चाहिँ महिलापिन्त गनं नं अझ समेटे मजूपिं समेटे यानाः चाहिँ ज्या यायेगु धइगु आगामी सोच। हजुर। जस्तै कि आः थन न्ह्याः दिनय् ना, हिसाबं लकडाउनया समयले झीपिं या सामाजिक दूरी कायम यायेमाः धकाः धाःतां नं चाहिँ अप्वः हे भावनात्मक रूपं दूरी जुयाच्वंगु खँय् सञ्जालं चाहिँ उकेत चाहिँ एकदम म्यानेज याना चाहिँ लिक्क हया पास्तिरो एक आपसपट्टि भावनात्मक रूपं चाहिँ दूरी जुयाच्वंपिन्त लिक्क हया चाहिँ ज्या यानाच्वंगु चाहिँ आखनं चाहिँ त्याकाच्वंगु। हजुर। अले आः थन चाहिँ नाचा धयादी चाहिँ झिंनिगू, झिंस्वंगू समूह दु, समूह दक्व समेटे जुइबले चाहिँ गुलि ला बजेट वः चाहिँ उत्थान खासय् चाहिँ छत यानाच्वंगु दनि धइगु चाहिँ दकस्यां जानकारी दुगु जुल। हजुर। अले आकनपिनिगु चाहिँ लिपायागु नाचा आकनं धयादी ले, लिपायागु खः जुल। आः लिपा चाहिँ आकनपिन्सं चाहिँ अझ महिलापिन्त न्ह्यःने यंकेगु लागि चाहिँ छु छु प्लानिङ याना तयादी? जस्तै कि झीगु हरेक प्लानिङ ला झीके दयेमाः, मखु ला? छगू समूहले चले यानागु चाहिँ प्लानिङ ला दयेमाः, अले आकनं प्लानिङ चाहिँ छु दु? अझ महिलापिन्त छु याःसा चाहिँ न्ह्यःने यंके चाहिँ आकनं चाहिँ सोचे याना। झीगु मेन टार्गेट धयागु महिलातय्गु पनि उत्थानया लागि खः। महिला जक मखु झीसं, महिला ध्यानय् महिलातय्त टार्गेट बीगु धयां सबै माना झीसं चाहिँ ज्येष्ठ नागरिक जुल, पुरुष नं खः। महिला जक न्ह्याबलें पीडित जुइगु नं मखु, पुरुष नं खः, हरेक नागरिक। लैंगिक हिंसा। हजुर, हजुर। लैंगिक हिंसा हिसाबले ला महिला जक मखु पुरुष नं, महिला सिबें ला अझ पुरुष हे जुयाच्वंगु खनेदु। छाय् धाःसा महिलातय्सं चाहिँ सदा हिंसा जूगु पासापिं नापं धयाजुइ ला जी, तर पुरुषतय्सं चाहिँ थःगु मनय् खँ दुगु काचाक्क पिकाइ मखु। अझ नं थ्व गुलिं थ्व आत्महत्या जूगु ज्या महिलातय्गु दाँजोय् रेकर्ड हिसाबं जिं इन्टरनेट स्वयागु हिसाबं चाहिँ महिलातय्गु दाँजोय् चाहिँ पुरुषपिन्सं चाहिँ यक्व आत्महत्या याःगु चाहिँ रेकर्डेड दु। व अनुसार चाहिँ महिलातय्गु जक मखु झी लैंगिक हिंसा धायेमाः, महिला हिंसा मखु लैंगिक हिंसा आधारं चाहिँ झीसं उके चाहिँ प्लस पोइन्ट गय् याना यंकेगु, उकेत न्यूनीकरण गय् याना यंकेगु धया चाहिँ झीसं व याःजुल धाःसा। आः मनूतय्सं अय् जुइ धाःसा, सुयातं नं छुं प्रब्लम समस्या जुल धाःसा, छु समस्या गन वना धाःवनेगु मस्यूगु जुइ, महिला जुइमा चाहे पुरुष, चाहे न्ह्याम्ह हे जुइमा ले। कानुनी हिसाबं, हजुर। सल्लाह चाहिँ कम जुल। जस्तै, आः पुलिस केस यायेमाःगु चीज चाहिँ सञ्जालले वया चाहिँ झीसं यायेफइ मखु का। झीसं धइगु मेलमिलाप यायेगु, छुं प्रब्लम जुल धाःसा झीपिं वना इमित चाहिँ झीसं सल्लाह सुझाव बीगु, व जक जुइ धाःसा, आः पुलिस केस बीमाःगु सञ्जालले वयां ला यायेफइ मखु, व झीगु अधिकार भित्र नं परे मजू। अय् अथे जुइबले चाहिँ छु समस्या गन धाःवनेगु व मसिल। व सिइकेगु निंतिं चाहिँ झीसं चाहिँ महिला अधिकार मञ्चपाखें चाहिँ झीसं समन्वय याना चाहिँ छगू हाकनं कार्यक्रम याना उके झीपिं मेम्बरसिप यायां उके छगू झीगु प्लान दु। छाय् धाःसा केस कायेबले चाहिँ छु केस गय् याना कायेगु झीसं नं मस्यू, आः झीपिं सयेकाः हे च्वन तिनि। जस्तै देवानी मुद्दा, फौजदारी मुद्दाहरू ट्रेनिङ कयां जक मज्यू, जि व ट्रेनिङ कया व मुद्दाहरू छु छु, तर जिं सियां जक मज्यू, जिं उके लिगली रूपं जिं दकस्यां स्यनेफयेमाः। जिगु ला अधिकारय् परे मजू। अय् याना चाहिँ महिला अधिकार मञ्चपाखें चाहिँ झीसं सपोर्ट कया वय्कःपिन्त थन सःता वना पत्ने गय् याना खलबले ना, थुकेत अझ परिमार्जित रूपं यंकेगु धया चाहिँ झीसं याना च्वनागु दु धाःसा। न्ह्याबलें वडा, नगरपालिका, सरकारी बजेट जक ताके याना मच्वंसे थः ल्हाः तुति थः हे बल्लाकेगु हिसाबं चाहिँ जिमिसं चाहिँ प्लानिङ चाहिँ याना च्वनागु दु। जस्तै प्रत्येक समूह, दक्व समूहले नं मनू दयाच्वन, तर प्रत्येक समूहले चाहिँ महिना 5 रुपियाँ जक झी सामाजिक सुरक्षा कोष धाइथें याना झी समाज सेवाया लागि संकलन याना झीसं थः हे उकेत न्ह्यःने मुंका ज्या याना। समूहं 5 रुपियाँ कि प्रत्येक व्यक्तिं? प्रत्येक समूहले, प्रत्येक व्यक्ति, जस्तै आः छगू समूहले 50, छगू महिना। 50-60 जना दत धाःसा उके 5-5 रुपियाँ प्रत्येक व्यक्ति, 5-5 रुपियाँ जक उठे यात धाःसा व लिउ छम्हेसिया लागि 5 तका जुइ का। तर अमाउन्टया रूपं एकमुष्ट याना यायेबलय् ला व यक्व दु वइनि। तर झीसं चाहिँ महिना दिन, वर्ष दिन मुंका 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 छगू तःधं अमाउन्ट जुइबलय् व हे ध्यबा चाहिँ झीसं अथे खर्च जुइगु, फजुल खर्च जुइगु ध्यबा मुंका छगू ज्या यात धाःसा झीपिं बजेट धया ताके याना च्वनेम्वाः, थःपिं थः उबे धया चाहिँ ज्या याये फयेके च्वने धया झीसं चाहिँ अय् याना प्लानिङ याना च्वना। ध्यबा चाहिँ या समूहले चाहिँ छगू समूहं चाहिँ ग्वःम्ह दु, ग्वःम्हेसियां 5 तका युक्ति हिसाबं। अच्छा। ध्यबा 5 तका धाःबले चकलेट नयेगु छगू ध्यबा मखु ला। हजुर। तर व हे ध्यबा चाहिँ यदि 9 नम्बर वडा भरि च्वंपिं चाहिँ झी महिलापिं चाहिँ एकमुष्ट जुया छम्हेस्यां 5 तका 5 तका जक तःसा छुं न छुं चाहिँ अनपिनिगु लागि चाहिँ झीसं उत्थानया लागि, अझ अनपिन्त चाहिँ झीसं चाहिँ न्ह्यःने वना जुइफयेकेगु लागि चाहिँ ज्या यायेगु आखंपिनिगु सोच। हजुर। हजुर, आखंपिनिगु थुगु सोच एकदमै बांलाःगु सोच तयादीगु दु। धयां थापे चाहिँ अझ नं महिला हिंसाले, लैंगिक हिंसाले चाहिँ अझ उत्थानया लागि धकाः नं जुन आखंपिन्सं सोच यानादिल, थ्व महिला अधिकार मञ्च पाखें ज्या याना वनेगु धइगु नं सोच याकनं हे पूवनेमाः धइगु नं जिं भरोसा कयाच्वना। छिकपिं नापं पल पल लिपा सफल यायेगु हे जुइ। थौंया थुगु ज्याझ्वःपाखें बायेगु उजं बियादिसँ, थौंयात बाय्, सुभाय्, जय मांभाय्।